Umar mati. Kamu mau? Buka hatinya. Iya. Pasti begitu kaya. Ini begitu kaya siapa itu? Nyono sedaknya. Dia tuan tu nak bergerak siapa daun kayu. Yang ini kata dari aku Umar Maya. Ya, Maya. Nora kata. Tak ya. Aku mau tanya. Bulan baru ni sudah bersiap. Bulan apa? Bulan apa? Sama. Jauh. Ngone make ari. Ia tusuk mana ia kueting kumambe kalian ini. Bab walu wadon ia. Ia bab Katolik raja raja. Ia bungkus. Bulan Ahmad ya Allah. Sedangkan dia sama guna apa ini. Sedang belakang dia bukan orang ada dia kan. Dia bukan kabar dia. Dia pelaku ini. Maka dia kamu sekarang kita ini. Ya, ujar. Ujar, Mas. Foto sederhana. Masih berapa pakai? Ya, Abdullah. Ada di pasar. Tapi ya. Jajan ku mana jualan. Ya, pakai kaki. Putra Manila betul-betul kasihan. Karena itu kasih dia. Ayam pasar. Makan kasih. Ya, ambil tidak. Ada tidak. Cuma dia masuk. Kamu jahat, jahat. Dia lama dia. Kamu ada, ada. Masya Allah, tak dulu. Penebakan kampus dari Tuhan para penyebaya. Dan yang satu yang kami kini nandang kabrana. Awingan di Garuda. Kamu bahkan nurut kawasa susah lawan dinamika. Umbak umbul tetep sengkangkan di langit. Naga sariwus kabanjar. Wah. Amun kebagian kamu, anain arsani ramai. Udah. Banyak banget kalau begini. Ulah dia. Apa ni keramatnya mereka berada? Ajarkan. Jarang, jarang. Jarang, jarang jauh. Bersama kampung. Ya, makin pribadi kali ini. Iya, nah. Iku sama lara harga warga. Negara. Kamu dia makin kaya. Karena tunda, masih warna. Dulu kena kajian. Iya, kacamata kembang. Mafia suara ni. Mafia. Iya, perot. Oh, bapak saja. Karena akhirnya dia Umar Maya. Astaga, ini kerja pendekat. Ini ungkap tangis ni. Udut liu. Akhirnya dia Umar Maya. Dekat sana. Putra Umar Maya, hanya miliknya. Tambah masa saudara dengan Luna, kami menolak juga. Ada tak izin dulu pun. Ya, betul. Pasal dia bukan manusia. Barisan ini, saudara. Itu masih orang. Ya, ya. Eh, saudara. Kami tak pihaknya. Kami masih dia. Ya, betul. Barisan ini. Dan dia masih Umar Maya. Eh, dapat kita juga bukan. Ini, ini. Apa kabarnya? Apa kabar? Bagus, sempurna. Mafia, ya, Abdul Muttalib, saya mafia Umar Maya. Eh, kamu kita di. Ya. Astaga. Berat. Eh, selangkah. Kamu kita. Berikan, berikan ke kamu kita di ini. Oh. Kamu nanti kita di lagi. Bakal kita mulai dulu. Dia sempat kendali tugas. Wah, kita nak beri. Baik ke bagus. Wah, tak beri lagi. Nah, sini dia bukti lagi. Kapunan kami lagi. Sultan Arab mati akan. Mati akan. Kakak Umar Maya. Beda. Kalau kita ni belum bergerak, mulai dia kedudukan raja. Dia menambah kerajaan orang bagi banyak. Bakal kerajaan. Dia lawan semua. Kaji apa? Kejayaan apa isi raja ini? Dia betul. Aku makan dia. Raja makan dia. Raja makan, makan. Jadi, masih di negeri ketiga. Perjuntara. Kagegeran masih berada. Apa yang kumakannya? Bangsa masih lawan kerem. Raja Makassar, Raja Makassar. Jauh tidak dulu. Ya, Raja Makassar. Dawak dari mana? Aduh, kami di Dewa Dawak dari mana? Ya, di Raja Mata, akhir dia mati. Bersama mati. Sama mati kau. Ambil ke, jadi dalu kata. Dia pergi bersama dia mati. Raja Alam Daun, Prabda Masa, dan Bangsa. Apa kita lakukan? Pakai jadi kata. Dia di Raja Alam Daun, raja pakai tunggu. Ya, itu mana kabar? Ada kabar? Oh, siapa maksud? Berarti dia tu kira juga. Kamu rakin itu serajumu, kira. Ya, tak serajumu. Engkau tak wakil susah. Ya, ambil di dalam nasa. Ya, begini, ya. Kakak Umar saja. Sahur saja. Ya, makan negara di masjid di negeri ketiga. Dawa. Kaji. Ya. Banyak kaji apa yang bukan dijadikan. Dawa. Gatuan. Kaji ini nak dijadikan. Ya, makan. Umar Maya 14 saudara, anak satu ni masih. Engkau ni masih ada dia. Cuma kami yang tu semua. Kami ke masih. Ya, masih kakak panjang. Bukan ni masih. Masih kasih dia. Ya, ya, ya. Nah, sebab dia ini rumah. Berapa? Ada tak? Berhenti, tidak, tidak. Ayo, pegang, cerai. Eh, apa tu ni? Iya, iya. Dia kena mula. Nanti mu. Dia tidak. Pegang. Mu berhenti, pegang kita. Ada siapa, ada selamat. Enggak, itu tu kan bukan. Ya, aku dah undang dia tu. Ya, ulu. Perlu kita goyang juga. Begitu enggak? Ya, ya. Ya, apa itu kena? Aduh, ya, apa itu kena? Eh, pada kuda-kuda, baik. Kuda-kuda, enggak nak tahu. Apa itu? Bolehlah, boleh. Ya, tak boleh. Kalau saya nak, apa tahu dia cerita nak? Apa tahu dia cerita? Nah, apa tak baca ni, man? Pekerma, baca cerita. Aduh, pupuk pekerma. Anu mogok ni. Mogok. Putih satu atas kau cerita. Aduh, guru tak atas kau. Sila kau ni. Ada ketoaq raw. Bare soq ie pacak, muluq soq anuqaq. Iye, iye, mai pacak ke mai? Mai pacak. Mana gua ada? Tahu dia tu ni. Ah, bare. Sok dia dari, dia baru ke kamar, dia belum baru. Ayo, ayo pacak ke mai? Ya, dia mulu inam bare. Apa itu? Apa itu? Ya, dua dekat Noah doang. Bukan siapa itu yang tanam dengan kebelu, lalu kasih menu. Ya, ini terus banyak kamu. Coba kaitannya. Yang dia mulu inam bare inam tulu ke udara. Masa dulu ke udara tu anak. Dengan kenapa ni? Kalau salah ni kena. Oh, ya, pandai. Pandai, mai. Baik. Yang dia mulu inam bare kota atas tutup tomat. Boleh borak, boleh lari. Ni salah ni. Saya salah ni kena. Coba mai pun. Mai. Mai, mai. Apa kata cerita? Lawan orang tua baru macam mana? Yang dia mulu inam bare kota dengan suluk di dalam. Apa? Apa ni? Dengan buku dengan negara. Bulan dia tahu kan. Baik burung cermat. Anu. Tak ada ingat mai coba. Tak ada ingat. Apa? Kalau tak ada ingat, baru. Nanti. Mai. Anu dah. Korban sinan. Dah tu. Ketempuh. Ya, saya ni dekat. Ada ketua rau. Apa ni? Saya tanya kita ni. Yo, apa dah pasal ni? Gelepung, saya cerita, aduh, gelepung. Anu pan modok ni. Ah, ketua rau. Modok doang. Lagu tu tuan ongkat. Ya, mai, mai, mai. Anu buat mai, mai pacaan. Mai ketuan. Apa yang ketuan? Apa kena nepung, mai coba? Apa kena nepung? Ani ya ruan beloq. Ya beloq kat sini. Yang kena pung itu pelak yang kena. Kalau ni kena, kena pelak. Coba kena kena buat ibu tiba tu ni kau. Dalam lagi. Oh ya, kena nepung. Aduh ya. Kena menusahkan. Dia dia nak lah. Oh, oi. Aduh. Baris mereka. Kamu gaya ni cerita. Intik mai. Mai pacaan ke mai. Pacaan. Ah, bahaya. Okey. Jadi tuan orang kat dia betul baik. Baru semua. Nah, betul tu dah ni terus. Ya lepuh sinan kuat dana. Dengan lepuh tidak jadi. Ada kereta lah, sebab. Awam, coba kali kaji. Kali kaji. Coba kali kaji. Walaupun dengan wadana ibadan ke kai. Lap petang. Pina-pina. Kita harap kita. Petang sama sekali. Daraq nu jajaran. Daraq nu jadi. Ya udah, daraq nu ada. Daraq jadi. Dia tidak Allah Ta'ala doang minta-minta. Wah, apa itu kita? Dia tu kamu barang. Dia tidak Allah Ta'ala di Arab. Kan dia barang. Ini, itu artinya. Itu. Sumba lima, seling apura. Nah, coba sebab apura beramal. Nah, dan itu Sumbawa watak dan kejeruan. Baru lain orang kata cerita. Jangan ada tu. Kau bakal mandi. Sumba lima. Seling apura. Nah, tu dia tahu arah kembalian mandi. Oleh Allah Ta'ala. Lam guru alih rusi. Lamun tu memang ketahuan bukan kedua, guru memang rusi roh dia. Ada tak tahu roh dia tu. Weh, kau hamra. Ini tegap. Weh, kau hamra. Ini bulat kita. Tutup peta. Utang tinggal jiwa itu. Nah, lamun tuah tutup, lamun tuah peta, ketahuan. Utang kembali dalam dalam awak. Tidak ada anu pikir. Cari dia menu. Bukan dia tu. Kamu, aku. Penjara. Tapi kita ni, kita dia bilang. Saya tiang tadi. Dia cinta Allah Ta'ala gom tiang tadi. Bukan dia. Atau ya berkina uhat. Kerana ni asal api, aiq, angin, tanaq awak tadi. Berkenaga sering bergaul. Nah, kita lah taraan di dunia ini sifat peken apa? Kita kata taraan peken di dunia ini. Dia kan belanja. Apa yang beli? Beli apa? Eh, beli yang dua. Beli yang kedua. Beli lamun dia solah dia beli ni. Dia mula ni dah. Gawe ni beli. Namun solah dia gawe, solah dia beli. Betul. Dia dari kenal ni nak ikan dia. Tanggung-tanggung. Satu, siapa lereta. Mulai mak. Cuma dia beli yang solah pelaku tu dengan demi. Ada dia beli tu lagi sekali tu dia tanggung. Tahu dia kan. Akan beli dapat pagi-pagi dia tak semua. Tak. Eh, kamu. Kamu nak berdoa. Ini tahu kita. Eh, kamu. Ini nak. Ya, apa dia nak ke? Apa dia ni? Tidak sih. Ngeremang-remang tongkat. Ada. Betul. Kita kerja. Kita tahu. Tidak. Alah, Abang Ubed. Abang Ubed. Iya, tekan, tekan. Bulan Cina, pada orang Cina. Ya, ya, maka menantikan. Yo, ya, raja umum. Kakak yang makin, makin. Apa dia makin? Sabian. Yo, luka. Jaga, jaga. Nurut ya kakak beda. Panyenan-panyenan ni raja umum. Jalan rusak. Maka dikatakan ridmi. Ikuti bakal karani. Harap sunda lunga ajarah, kuhutro, baka. Amun ini bola hidayah, itu tenda ni kuta. Perjuri tarap, dan membuka nurunan negari. Ikut dia makia. Kerja dulu, harus gila. Lunga ajarah, sagala cuma kita ingat. Minta mungkin. Kaya artikan. Aku pikir bola kita dia. Sultanara. Nurunan negari. Dia buat dua balai. Satu kali bersementara. Sama kuat. Ikut betul lagi. Yang kaya. Ya benar. Kalau ini dulu harap tidak. Ajarah satu ini. Ya, makia begitu kita makan sama dunia. Sekarang dua-dua bala kata. Raja Juti. Ya, angrumu artikan raja. Waduh. Amun kena jinarah, tapi kena jual jaya kan. Ya, tak luka kena. Amun sunyi pun dah ada kami. Siapa makin panjang? Ya, yang kedua. Amun makin lagi. Iku ujar makia. Dengar lagi siapa mungkin ni? Ya, makin, makin. Pakai. Mangke sinasara, tedalan, pula mulai. Iku makan di kafe tu, karena kita tinggal kita. Ya, kita lalu kata nama kita itu. Di ulu, di us, makia. Ya, awara, dari mana ni makia? Tak mampu makia dari mana? Ya, mulai, benar, kan, ya, pakai tiga kali. Oh, Narendra. Tak waktu dari ni. Sareng makia. Ya, lunga. Makia negeri kakeda. Lunga acara kakeda dari mana? Bener kakeda udara. Amang pertama dulu. Sedia makia raja umum. Ya, angka wapala kata dan kenila. Lunga anu suri negeri kakeda. Ani sama makia talaga. Makia mulia kakuna sebenar. Raja Kubu. Satu saja sudah. Eh, raja. Mana di sini negeri kita? Jadi, maka bakal awak tadi. Cuma dia anak-anak. Dapat tidak dulu. Rena, apa? Iki tepikirin pagi kona. Kadulu, nuralian. Iki tepikirin pagi kona. Ketiga, amu makanya bakat. Aku nang buat gua pada akan dia bakal. Ya, jauh ketinggalan dan pinteran. Ya, kamu macam apa juga? Ya, ya, anak aku nang. Angin bakar cuma dia. Anak aku nang buat gua balik ni. Akan dia maka gunang pakona. Sama anakmu kan dia. Balik. Dasar Raja Nursiwan. Akhirnya maka punang newala. Ya, makia saja, makia. Ya, makin ajaran maka punang newala. Ratu Agung Agung. Ya, kenapa punang newala? Winasa, pola. Maka daerah Danusa, singgah di Ratu Negeri Geni. Angin kemakia tiba di masa punang newala, dari negeri Mesir. Raja Asarasi, makia kenapa newala di Raja Nurbuah. Ujar newala, jaya rana rusak negeri kami. Tidak maka ini raja umum. Orang juga kena tuan. Makia, ya, makia, makan ini tidak. Ikutlah makia ujar punang newala. Karena Raja Asarasi. Ya, maka hak raja keluarga. Apa? Hah? Maka perusak ini dituduhkan raja. Dirinya diundang di ratu ini. Amri sapa ke punang raja. Ya, wakan rusak. Kita dulu palat. Kita maka ringgem maka kuat. Dia lega makia Raja Asanati sareng lawan pembadini. Satkaning putrane sinambat Ida Dia Ayu Mas Sekar Kedaton. Lan putune sinambat Raden Mayunani.